أريد أن توضح لنا معالي الوزير، إذا كان هذا الديون من أشخاص أفراد أو من الشركات. فقط هذا ما أريد أن توضح لي. الوقت لا تستطيع أن أتكلم هنا بالبولار، ولكن معالي الوزير، مع سيد الرئيس، كلمتين فقط لو سمحتم. Ko kaalmi ɗo e on ko, mbiimi ko Muritani ko hawri e Senegaal, oo ɗo ittifaaqiya ko, inshallahu, maa wallu société ji liggoroo liggey moƴƴo. Kadi ngalu meeɗen, eɗen nganndi to naati, ngalu kay en anndaa to naati tigi. Sabu leydi men hannde ko kisal e deeƴre woni heen, alhamdulillah. Ɓesngu men, sukaaɓe men ne kisi. Kadi eɗen nganndi opitaaluuji e ekolaaji maa heewi, kadi mbaɗaama liggorɗe. Ɗum noon firti eɗen nganndi ngalu ngu to naati. Wonande mo anndaa o, mi anndinii ɗum ngalu o to naati. والسلام عليكم. شكرا. سعداني منت خيطور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين. شكرا سيد الرئيس، أنا مرحبا بمعالي الوزير والطاقم المحترم المرافق له. ونختار نقول عن wiinooɗo hanki ɗo, oo ko arsuku kaari, kañum addani min, kañum hokki min. Njiɗmi ko wiyde, njiɗmi ko nganndén ɗo, hay gooto addanaani min oo ɗo arsuku, wonaa arsuku makko. سيد الرئيس، هاي تجاوبني، هاي ما عندك تجاوبني، أنا ما قلت إنه جاب الرئيس بترول، ما عندك تجاوبني سيد الرئيس. Leydi men. Kala baawɗo. Ko alaa hakke, mi haalnan ko mi haalani, puisque ko nanta pulaar. Feere feccere, an a nanta pulaar. Hakkunde men moƴƴo. Ko ɗum potɗen wiyde. سعداني. Ɗum fotaani wiyde ko arsuku kaari. بخصوص القانون. حانينا شوي. Potɗen, حانينا. Potɗen tan anndude ko arsuku Allah hoddiri men, Allah hokki nder leydi men, ko e ɓanndu leydi men, ko Allah subhanahu wa ta'ala hokki men. Kala baawɗo waɗde huunde, yo waɗ feere fecca hakkunde men, feccere moƴƴo. ظاهر لي الصعن معالي الوزير، سابق ندخل شوي في المشروع وفي الاتفاقية. حانينا، حانينا. حانينا بعد، يعني. أنت مالك؟ ما سمعتك سيد الرئيس. ذي الخالق لك شنو؟ أنت ذي الحالة اللي فيها شنو؟ أنا ماني سامعة شي، بي القاعة ضجت بالفوضى وأنتم ما ضبطتوها السيد الرئيس. ما أنا نشاير. ما قبضتوا صلاحياتكم. ما نتكلم وحدها، أنا مقيم العياط ونشاير بيدي. ما سمعتك، بي القاعة ضجت بالفوضى من إله. أيوة، سمعنا اللي نقول لك، هذا اللي عدلتي. أنتوما ما ضبطتوها السيد الرئيس. نعم، أيوة. اطفي ميكرو، اطفي ميكرو. والله تفضل. قعدي بلاصتك، لاهي نقول لك كلمتين. قعدي. شوفي، اعرفي إن أنتي تعرفي القانون الداخلي. هذا الراجل كلامه ما هو موجه لك، موجه لي أنا. ولاهي يجاوب عنه معالي الوزير. وإلى عاد في اجتماع يعني معالي الوزير، لاهي نجاوب أنا. هذا أنت ما يعني، النايب ما هو جاي هون ياكانو يقبض منين يقوم العياط هون، لا يتكلم المعارضة، لا يتكلم واحد من الموالاة. وهذا عقب قاع الوزير قاع ما هو جاي يدور شي. هذه الهوسة ما هي مشرفة، البرلمان محترم، ولا تتعدل هون. هذه المرة الثانية. آخر إنذار. زين، شكرا سيد الرئيس، أولا على الإنذارات. ثانيا، الراجل ما سميته، وأنا قلت مداخلتي حرة فيها ولا يقد حد يوقفها. ما قلت، الراجل ما سميته، بي اللي ماني ساميته قاع، لاهي نقول ذاك الظاهر لي وقناعتي ورأيي، وهو اللي جايبني هون. ولاهي نقوله لين نجبر الوقت، ونين يلحق لي الكلام لاهي نقوله. وقلته قبيل وقلت فيه رأيي، قلت عنه ko Allah subhanahu wa ta'ala hoddiri men, ko Allah hokki men, ko nder leydi men, ko arsuku Allah hokki men. Wonaa arsuku hay gooto. Kala baawɗo waɗde heen huunde yo waɗ feere fecca hakkunde men feccere moƴƴo. وراني عائلتها. شكرا سيد الرئيس. وهذا ما يعنيه قاع هو. وبولار، بولارنا كاملين، ما يقد قاع ينحازلوا منه. نختار سابق ندخلوا في موضوع المشروع وقتك راه وفى. وفي الاتفاقية. وقتك وفى، عندك 3 دقائق، وفى. الفضيل سيد الرئيس، وقتي ما وفى، أنتم قبضتوه، لا خليتوني نتكلم. صادرتوا حقي في التعبير وقبضتوا مداخلتي. وقتي ما وفى ولا استغليته نهائيًا. الفضيل ولد سيداتي، تفضل. لا، لا، سيد الرئيس، ما عطيتوني دقائقي. يعني، كيف تني ندخل في الموضوع؟ ما عطيتوني قاع دقائقي. اللي قلت داخل في الموضوع، إلى عدتوا ما تعرفوه، قولوها أنا نترجمه لكم. اللي قلت داخل في الموضوع، وسيد الرئيس، أنتم قبضتوا دقائقي وأنا مطالبة بيه. ما خظت عن الموضوع نهائيًا، ومستعدة نترجمه. خارج الموضوع تمامًا. لا، لا، ما هو خارج الموضوع، مستعدة نترجمه، البولار موجودين. وموريتانيا كاملة تشهد عليه، أنا داخل الموضوع وتكلمت فيه، وقلت فيه رأيي، ولا خظت عن الموضوع، ولا قبضت وقتي. سيد الرئيس، أنا مطالبة بوقتي. لا، قعدي لين نعرفوا أش لاهي نواسوا، إحنا وأنتي. تفضل سيدي. شكرًا سيد الرئيس. كنت نختار نقول عن هذه الاتفاقية، عنا يامس شفنا بها. هذا ما هو مقبول. ما سمعت. إلى عاد ما ينفع فيك الإنذار، ولا ينفع فيك العياط، ولا ينفع فيك التشيار، عارفين أش لاهي نواسوا معاك. بسم الله.